Bepi! Prego, xe Toni. Toni e Bepi che se incontra in Corso Vicenza. Ciao Toni, come xe? Ben. E ti Bepi, come steto? Ben. Ma come ben? A te fis-ci. Ma tasi, xe na setimana a sto tenpo che co parlo fis-cio senpre, so, parlo, da via to, fis-cio, come goi da fare? Sta tento Bepi, ti doman matina te vè qua a clinica San Felise de Vicenza, in 3 mesi te guarise. Davero che me guarise da sto fis-cio? Vai tranquilo, Bepi. Grasie, Toni. Sto qua parte el giorno dopo e va a clinica San Felise. Sona el campanel, din don, riva l'infermiera che apre la porta. Bongiorno. Bongiorno, ghe fa l'infermiera. Mi go qua sto problema che co parlo fis-cio senpre, so bon, parlo, da via to, fis-cio, come goi da fare? No, no, no se preocupi, che qua in questa clinica te guarisi. Davero? Davero, infermiera? Certo, el vegna, el vegna co mi che te acompagno dal primario. Grasie. Dove sta acompagnada, acompagnada al primario, busa a porta al primario. Toc, toc. Avanti, va. Permeso. Si accomodi. Grasie. Cosa galo? Dotore, go sto problema che co parlo fis-cio senpre, so bon, parlo, da via to, fis-cio, come goi da fare? No, no, che qua in questa clinica te guarisi. Davero, dotore? Certo, te preparo la cura in 3 mesi. Grasie, dotore. Ga fato i 3 mesi de cura che ga dato el dotore. Finìi i 3 mesi, Bepi brinca el Corso Vicenza par ndar a casa a pie, no? Dio bel, Toni vede Bepi da distante. "Bepi! Come steto, Bepi?"